Terima kasih, cukup perkenalan dari kami. Ini apa nih, Bang? Kamera. Ini bukan jalan, ini dari Tolikara. Kalau yang sana dari Anyam Bunyam. Terima kasih, demikian kami sampai ketemu tahun depan. Selamat datang tahun baru. Dadah. Sabar, sabar, sabar. Sabar, sabar. Akhir kata ini dari Bapak Pendeta. Sabar. Oh, minta uang ke. Bahasa Biak. Oke, bahasa Biak. Ulang, ulang, ulang. Ini lagi video pindah. Oh, bulan. Bahasa Biak. Minta uang. Iya dulu. Oh, minta uang ke. Yo, suba ka ras ine rumah wancos kabo. Bela organda, mawar proma, ada ke. Oh, sup tapi, balwang balik ini sama si Siom, si Selik, masih mando, bikinnya si Furu. Oh, iya. Mereka, mereka. Artinya, artinya. Ras ine, ras masasi ro wari wari.